Xki dee ku gatho'ihu̱, hñänga 'na ra zi nze̱nguahu̱. Nubya ra zi nde ma ga mänga 'ra ya zi noya ke ya xka hanthu̱, pe ena njaua: Nubu̱ ga tu 'na ra pa. Nubu̱ ga tu 'na ra pa, oxki ma gi nzoni, nge'a ya gi pädi ge ya hinda za ga handa ri zi gida. Oxki ma gi xiki ga puñ'ai, nge'a ya gi pädi ge ya hinda za ga o̱de nu'a gi xikagi. Oxki hänka ya do̱ni, nge'a ya gi pädi ge ya hinda za ga häni. Ja ra nge'a nubya di te, zokagi, po̱nka ma kue̱, jaki ga nthede ne ga nzoni. Tsixkagi ha go gi ne. Hñu̱kagi, tsu̱skagi, mikagi. Xikagi ge xa gi mäkagi, nge'a xudi ndamäni hindi pädi ua dra 'youa ko nge'e, o ya dra 'yo yabu̱, habu̱ hinda za ga pengi.